Lhig lhiam just taggloo mychione red shoh, jiass yn Ellan. Ta caslys ayn, shenn caslys jeh'n Cholloo, 1775. As er y caslys shen, caslys çheerey, ta daa toor ayn, ta toor ayns shoh, as toor heose er Bushells, feer, feer ard heose ayns shen. As bleeantyn er dy henney, va shin shooyl mygeayrt shoh, fuirraghtyn er y vaatey. As honnick mee geayl, ta shen geayl ayns my laue, peeshyn dy gheayl, as t'eh ooilley mygeayrt, v'eh reuyrit heose ec ny conneeyn. As my t'ou jeeaghyn mygeayrt er y thalloo, ta creggyn ayn, ayns kiarkyl, kiarkyl feer vooar, as ta creggyn loshtit dy bollagh. T'eh çheet dy ve jiarg tra t'eh loshtit. As va mee lhaih trooid yn lioar Juan Wright, as v'eh taggloo mychione yn lime kiln faggys da Port Leech. Va shen yn shenn ennym jeh'n purt shen. Nish t'eh gra South Harbour. Agh Port Leech va'n shenn ennym jeh. Agh t'eh taggloo mychione shoh, lime kiln, as my t'ou jeeaghyn mygeayrt, foddee oo fakin yn bun jeh'n troggal. Ooilley ny creggyn veih shoh, v'eh currit ayns boayl elley, as v'eh jannoo boalley veih, dy troggal boalley, as bee mayd fakin shen ny s'anmey, as foddee oo fakin ooilley ny creggyn loshtit, as v'ad er jannoo, bleeantyn er dy henney, ayns boalley. As ta shen eh, shen y red t'eh. Kiart dy liooar.